Mari mari kom pu weni mülelu tüfachi página mew, pewmayen kümelkaleaymün. Fewla may ta kimeltuaiñ kiñe pichi awkantun, pülalkantun pingelu, kiñe we ad, kupulwe pingelu. ¿Feley? Hola amigos de esta página, ahora vamos a enseñar nuevamente una nueva figura con este juego que se llama el juego de las arañas, que consiste en hacer figura usando la lana más las manos. ¿Feley? Es un juego que realizamos los niños mapuche. En esta vez vamos a enseñar la figura que se llama kupulwe, que es de donde se dejaba las guaguas, los bebés. ¿Feley? ¿Feley? Femngechi tati peñi, femngechi tati lamngen. Nieaymi kiñe füw, femngechi. Trapümkünuafimi, debes tenerlo unido. Fey ta nütukünuafimi tami epu kuwü mew, tami changüll kuwü mew, femngechi. ¿Feley? Fey tami sichowe changüll, tu dedo índice debe ir buscar esa lana, yemeafi feyti füw. ¿Feley? Femngechi. Kangelu sichowe kay, ka yemeafi feyti füw. ¿Feley? Femngechi nentumeafimi, lo sacas y lo dejas de esta forma. Femngechi feley. ¿Feley? Fewla may ta tami epu fütra changüll, neykümafimi tati füw. Debes soltar esa lana. ¿Feley? Feley. Welu fewla may ta yemeafi feyti füw. Debes ahora ir a buscar esa lana, ¿ya? Tami fütra changüll mew, con tu dedo pulgar. ¿Feley? Femngechi. Femngechi, ka yemeafi feyti füw. ¿Feley? Debes buscar eso también. Femngechi. ¿Feley? Fewla may ta tami pichi changüll, tu dedo meñique debe soltar la lana. Neykümafimi feyti füw. Femngechi. ¿Feley? Pupumafimi, lo estira. Fewla may ta yemeafi feyti füw. ¿Feley? Ahora debe ir a buscar con tu dedo meñique esa lana. Femngechi. Entuafimi. Femngechi. ¿Feley? Fewla may ta tüfa ta epu fütra changüll, neykümafimi feyti füw. Debe soltar entonces con esto dedo pulgar la lana. ¿Feley? Femngechiletuay. ¿Feley? Fewla may ta tami fütra changüll yemeafi feyti füw, feyti epu füw. Femngechi, ¿feley? Femngechi, le va a buscar esa lana y lo estira. ¿Feley? Feley. Fewla may ta tüfachi füw, nütukünuafimi tami fütra changüll mew, ¿ya? Esa lana debes engancharlo aquí arriba. ¿Feley? Femngechi. Welu tüfachi füw, wente mew ta rulpayafimi. Este debe pasarlo por encima. Femngechi. ¿Feley? Feley. Kangelu kuwü mew, ka femayaymi. ¿Ya? También debes hacerlo en esta. Pasa esta lana por encima. Tüfa kay, wente mew ta rulpayafimi. Y este debe pasarlo por encima. ¿Feley? Feley. Küme adkintuafimi, tüfa mew ta müley kiñe wechod. Aquí, si lo miras bien, hay un orificio, ¿ya? En ambos lados. Es donde debe colocar tu dedo, así. ¿Se ve bien? Tu dedo índice. ¿Feley? Fey mu ta tukuafimi tami sichowe changüll. ¿Feley? Pero debes soltar al mismo tiempo lo que están en el dedo meñique y los giras para terminar la figura. ¿Feley? Tüfa ta neykümafimi. Tukuweymi tami tüfachi sichowe, feymew, fey ta neykümafimi tami pichi changüll. ¿Feley? Feley, mire. Femngechi, kintunge. Ti waykünufiñ. Tüfey nga, tripay tati kupulwe. Kupulwe ad. Ahí salió la figura del kupulwe. ¿Feley? Feley. Feley peñi, feley lamngen. Pewmangen eymi ka adümafi tüfachi awkantun, tüfachi ad, kupulwe pingelu. Fey ta ka antü tati, ka kimeltafimi. ¿Feley? Espero que usted también pueda aprender esta figura y más adelante también lo pueda enseñar. ¿Feley? Es un juego, como dije anteriormente, mapuche que realizamos los niños y que sería bueno que lo retomaran. ¿Feley? Chaltumay, pewkayal.